Даширабдан Батожабай. «Багшашни хэн бэ?» Номдоо һайнаар һурадаг хүбүүд холын город һурахаяа ерэхэдээ жаргадаг. Чулуун Бата хашаржа, заримдаа гэрэйнгээ даабарияа дүүргэнгүй, багшынгаа нюдэ далдалаад үнгэрхэеэ оролдодог ба математикада дурагүй. Энэ тэрэнэй тетрадьһаа гэрэйнгээ даабарияа буулгаад, экзамен дээрэ урдаа һууһан нүхэдһөө хуулан бэшэжэ, классһаа класста ороо болодог байһан юм. Энэ мэхэ тухайнь Ханда хүгшэн мэдээ һаа, ханада үлгөөтэй байһан бүһэ ажалтай болохонь сохом һэн. Мэхэшэ хүбүүнэй талаан боложо, хүгшэн эхэ математика мэдэхэгүй. Хэды тиигэбэшье, мүнөө тэрэ ябадалынь хара тодхор болоо. Медтехникумда орожо, фельдшер болохо һанаатай хүбүүниинь математикаһаа боложо, экзамен дээрэ унашоо. Хооһодожо мэгдэхэдээ, хүгшэн эжынгээ үгэһэн мухар хүнжэл базаар абаашажа худалдаха гэжэ шиидэбэ. Зунай халуунда үһэтэй хүнжэл үргэлһэн Чулуун Бата таниха хүн харана аа гү гэжэ өөдэ уруугаа хараашалһан Ленинэй нэрэмжэтэ үйлсэ хүндэлэн харайба. Гэнтэ машинанууд хойно хойноһоо гүйлдэн, тэрэнэй зам хаажа, үйлсын эгээл тэг дунда тогтобо. Хүгшэн эжымни хараагүй байһаниинь болоо даа гэжэ һанаһан Чулуун Батын тархи соо математикын багшын шарай харагдахадал гээд: «Номоо һайнаар үзэбэл, намда хэрэгтэй бэшэл, харин өөртөө олзо олохо байхаш», — гэжэ хэлэдэгынь һанагдаадхиба. Халта машинануудай забһар гараха зуураа хүнжэл үргэлһэн Чулуун Бата барбагад гээд лэ, уһа харайһан һарлаг шэнги үйлсын нүгөө захада гараад, уухилан байба. Гэнтэ хажуудань хүнүүд энеэлдэхэдэл гээд, тэрэнэй харан гэхэдэл, Чулуун Бататай хамта экзамен дүүргэжэ, эрхим һайн сэгнэлтэ абажа, зооинститут учхозой хитадай огородник, Мэдэг гэжэ Сэлэнгэһээ ерэһэн басаган отличник хүбүүнтэй хүтэлдөөд ябаба. Чулуун Батын шарай халуун сай сасуулжархиһан юумэндэл дарбаганаад, эгээл тойрон хулганада адли өөдэ уруугаа дабгажа, гэрэй хана тээшээ харан зогсобо. Тэдэнэр хажуугаарнь харангүй үнгэрбэ. Иигэжэл хүнэй хүбүүн хойшоо гарадаг юм ха юм. Юундэшьеб номоо һайнаар үзэдэггүй бараһан байгаабши даа.